Min se ŋwɛ' pa, ka kpa' ana bun bane zi'e la sa ŋwɛ'. Tinam mɛ zɔɔ fɛrɔ. Ka lo ŋwɛ' galas, ka man zɔɔ gaad dɔɔgɔ na tan sɔŋ poogo. Min kin su'a anina nɛ bii la. Ka ba ŋwɛ' la ta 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 gilig ya la wusa. Man ya'a liku sa ka na ŋwɛ' bala ka za'asa ba bene nyo'oba. Man ya'a liku sa ka na ŋwɛ' bala ka za'asa bene nyo'oba. Ka man nɛ bii la kɔn bɛ tan sɔŋ la poogo la. Ka ba ti naae za'asa wusa pip. M zi' amo ka la paae tinam sama na pak digi. Ka kpɛn' tinam zak la na. M paae na yo'o man sid ma doo ya. M pu nyɛ so' so', ka kpɛn' ŋwɛ' ŋwɛ' bot nama aas aas. M kena yo'o man doo la, ena. Bidi bidi man teta ŋwa, bun nɛ TV nama wusa. Ka man bɛ tan sɔŋ na poog, ba pu nyɛ man dii ya. Ka ba naae na yi kpɛn' man sid doogo. Ŋwa' tinam ma ya wusa lebi yina. Ba lebi yina la, tinam zo ti gbeen diiŋa, ka man nok m ligidi niŋ handbag. M zan so man lebe kpɛn' na ye m su'a bii la, man nok ligidi la nɛ bag ka nok pa'al bot nama ma gila zug. Ka ba tum nok bag ka n saare ligidi la, nok ligidi la. M lak ye ka ligidi la zug ka ba ye tampiba ma ba mor li keŋ. Mor ti tis ba sidib pa ka ba da' man kuga, ŋwɛ' ka ba yɛl ba bas zaba ka ba ye ba ku bas. Ka man bɛ tan sɔŋ la poogo nɛ bii la. Ba zi' man bɛ ni. Ba naae na nok ku'us la ka nok bag la lob go tuta. Ka lebi yi zi'e zak ka poogo na la, ma yi din le, ba le ŋwele le leb kpɛn' na, dus man mattress sa zi'el gol, ka ŋwɛ' man case, nok su'a mattress sa poogo. Ka man bɛ doo la poogo na tan sɔŋ na, man nɛ bii la wusa. Ka man mi' ba maal ala la ba na yi gaad, din na pu so' doo la wusa ka pa bi yi bii la. Ka ba zi'e zak ka poogo ka pa gata. Ka ba zi'e ka pa gata ka wum manɛ galas. Ka bii la yu ti bɔɔra kosom. Man mɛ zon die bii mi bii la ya'a kosom ka ba wum, ba ya'a kena, man nɛ bii la wusa ti ku yina. Ka man va ku'om na mali bii la nyo ya ma ko. Ka man ko du vɛ' bii la. Man vɛ' bii la da paŋa man yina, ma ko yini paŋa nɛ geta. Man ko yina ko gilig man. Ko ŋwɛ' man nɛ nu'u ga ro ko man lebes doo la poog. Ka man lebe kin lu za pela wana ka bugum ma gban' man bo. Ka man fus gbo ka bas. Ka le zo yina ka o le ŋwɛ' man nɛ face. Ka man le lebe lu. Ka o tina na tas ye o bas man ka man anɛ pu'a poo ne. Ka o bas man, o bas man ka man yina la, ka ba vɛ' man nu'us man lebe kin gbis man bɛn doog na zi'iso. Ka ba kpɛn' na bille ta man ka kɛ ba nyɛ man. Ka man ye man ku lebe, ka ba lob man tampia. Ka man kin lu ka bille kin vil man ka kaas. Ka gis man e wala ka man taaba ka yina ka man bebe. Ka man ye bii la bɛ'ɛti, man pun gbena ye bii la bɛ'ɛti ka man kena ye m nok bii la mor kin sibiti. Bii la kɛ ka ya kena paae man kpɛla ka ya ku nyɛ man. Ka ba ye to, ye man call man sidi pa, m phone na wa ka biza. Man call man sidi pa yɛli ba ye ba wa'as kena bee ni oro ba yɛla. Ka ba kena ku ŋwa masa. Ka man yɛl ye man ku nyaŋ call so' so'. Ka ba faan phone na man nu'ugun didi, bon, ka do phone na nok lob ba ke kene. Anina ka ba nyu' la so, ka so ka la'aŋ. Ka do ko la yɛli man ye man sura kpim kpim, so ka man bɛ no na ka ba nyu' la bugum ma ka man sinna. See man kin zi'e sok na bugumin na. Ka bugum ma di man, ka man sidi pa, man sidi pa ya bɔɔra man, ba da ken ka man yin di. So ba na se bare ka kena nok man. Ka ba tus man ti tus bugumin na. Ka bii la vɛ'ɛd man nu'u ka kaas. Ka man